كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым ва къызардашларым, бугюн, Аллагь буюрса, 3-нчю июль айда, 2023-нчю йыл. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламны гьадислеринден гелдик. 821-нчи гьадис. Иншааллагь, бу гьадислер Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам дагъы межитде болсун, башгъа ерде болсун, олтурушу нечик бола эди? Гьали биз гёребиз шунда, гьар ким гьар тюрлю олтургъан. Къайсы илей, къайсы къайдада олтурмакъ ярай, къайсы къайдада олтурмагъа гьарам. Гёремисен, янгыз ички гьарам тюгюл, кёп, гьатта адамны ятагъан къайдасын эшитген эдик гьарам деп. Гьатта олтурагъан къайдалар да бар гьарам. Неге тюгюл эсе, динибиз арив зат булан гелген. Олтурагъан кюйю де арив болма герек, ятагъан кюйю де арив болма герек, гьатта юрюйген къайдасы, ёлда, о да арив болма герек. Къуранда Аллагьу Таала аятларда айтгъан: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. Целый Къуран аятлар тюшген, адамны юрюшю нечик болма герек. Неге тюгюл эсе, сиз оьзюгюз де билесиз. Муну юрюшюне къара гьали, 70 гавурну башын гесип гелеген адам йимик дей. Нечик юрюш? Аякъларын уруп-уруп, чайкъалып, чуюлуп, барчы. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадислерде де айтды: «Шу юрюш Аллагьу Таала ачувланагъан юрюш», — деди. Аллагьу Таала Къуран аятда дагъы нечик айтсын: «Сен олай оьктем болуп ер юзюнде юрюме», — деп. «Сени ерингни ярып йибермежексен». Инсан зайып. Тавлагъа да уллулугъунг тавгъа чыгъып да гетмежек. Барысын Аллагьу Таала булай хасиятланы сюймей деди. Гёремисен, динибизде, алгьамдулиллагь, охугъан чакъы, тынглагъан чакъы, гьар затны биз билип турабыз. Но бир-бир адамлар айта, кёп адамлар айта дей: «Не бола тынглагъанымда насигьатлагъа? Шу адам шу барагъан кюйде барып тура», — деп. Ёкъ. Адам билмек булан, билмек булан, бугюн бу сагьат ону этмесе де, бир гюн бир балагь гелген заманда, бир гюн бир зат болгъан заманда: «О, эшитген эдим, шу бугюн шу зат болгъунча юрюген бусам, шу кюйде яхшы болур эди». Нечик де гиччиде атабыз бизге гиччиде шулай айта эди, гиччиде атабыз шулай садагъа эте эди, гьали мен де садагъа этме башлайым гьали деп ойлашагъан бола. Масала, адамны яш, гиччи вакъти акъчасы ёкъ. Атасы айтгъан булан садагъа эт деп, о садагъа этип болмай чы. Бираз да уллу болгъан заманда башына гийирген чи о информацияны. О уллу болгъанда: «Валлагь, атабыз шулай садагъалар эте эди, шулай эт деп айта эди. Мен де этейим гьали», — деп, она гьана, гёрдюнгмю? Бир-бир затлар шулай яшавда да, заманы гелмесе, къолдан чыкъмай тура, болмай тура сен. Нечик де билмек къачан да яхшы. Неге Къуранда Аллагьу Таала: «لعله يتزكى», — дей, يتزكى, балики, иншааллагь, о тазаланар дей. Инсан аста-астаракъ. Билмекни баракаты бар. Неге ёкъ? Валлагь, сен шулай айтамысан, бир пайда да ёкъ деймисен, сен Аллагьу Тааланы Къуран аятын ялгъан этеген болуп токътайсан. Неге тюгюл эсе, Къуран, Аллагьу Таала айта Къуранда: «فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». Гьатта Расулуллагь да айта: «Сен эс тапдыр, эс тапдырмакъ муъминлеге пайда береди». Алайса пайда бермей деп къоюп къоя болгъан буса, сёйлемей къоя болгъан буса, шу сёз, шу бар затны башы. Исси сёз адамны нечик йибите. Азгъына аччы сёз адамны сав гюнге, айлагъа настроениясын буза, тюгюлмю? Юрегин буза. Нугь пайхаммар алайгьиссалам 950 йыл халкъны динге насигьат эте туруп чакъыргъан. Олар пайда ёкъ деп къоймагъан чы. Шу бир кюйде барып тура деп къоймагъан чы. 950 йыл халкъны динге чакъыргъанда, 80 адам бусурман болгъан. Шончакъы да аз адам бусурман болгъан. Дин Аллагьу Тааланы янындан сынав. Биз не этебиз? Масала, булай затланы, шо олтурагъан кюйюн билмесе ярамай, юрюй. Валлагь, ярамай. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны бир гьадиси бар. Бир жагьил улан, охудукъ чу муна Риядус-Салигьин алдагъы гьадислерде. Оьктемликни гьакъындан гелгенде, ер юзюнде оьктем юрюй эди деп айта. Шогъар Аллагьу Таала буюруп, ерге, топуракъгъа, ер ют деп шону айтып, шо оьзюню оьктем юрюшюне гёре, юрекге тутгъан гьалы булан, пайхаммар айта, къыямат гюн болгъунча шо адам ерге гирип турады. Къыямат гюн болгъунча шо жагьил адам оьзю де ерге гирип тура деди. Аллагь адашдырмасын, я Аллагь. Аллагьу Таала бизин къачан шолай хаталагъа тюше туруп гёрген заманда, Аллагьу Таала бизге, Аллагь рагьматны гёзю булан къарап, бизге Аллагьу Таала эс тапдырсын. Бизге Аллагьу Таала шону азап булан эс тапдырмай, оьзюню рагьматы булан эс тапдырсын, я Аллагь. Тавба этейим, я Аллагь. Абдулхаликъ гьажи, шолай тюгюлмю? Аллагь рази болсун, я Аллагь. Хош гелдигиз. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Гьали бираз гъаркъ болгъан ошайсан, таянагъан болгъан да шанча болгъан. Ари олтура эдинг бир ерде. Багъанайын. Гел, гьари, Аллагь рази болсун. Гёрюне ерге гел. Муна гьали бугюн гьадис охужакъбыз. Билей, динде алгъа чыкъгъан адамланы дей, билей, межитге гирген заманда, ким алда олтургъан буса, шонуки ери дей. Тек болса да бирев мен алда олтургъанман деп, билей, динде бола чы охугъанлар, динде кёп иши юрюгенлер. Шолай ерни гёрген заманда эдеп этип алгъа чыгъарыгъыз дей. Оьзюгер о болмай турайлы, Абубакар таяйлы, шолай олтурайлы деп айтмагъа ярамай. Тек сагъа айта дин, гёрдюнгмю дей. ومن يعظم شعائر الله. Ким Аллагьу Таала сыйлагъан затланы сыйласа, шону Аллагьу Таала да сыйлар дей. Къуран болсун, алим болсун, ким болса да, шолай сыйламакъ яхшыдыр. Амма оьзю бир алим адам гелип, гёрюп олтургъанланы да, оьзюгер бираз агьамият бермеген заманда, геле де бери Абдулхаликъ гьажи насигьат эт дегенде, охугъанлагъа абур эт дегенлер, пайхаммар шулай айтгъан деп айтса, о Аллагьу Таала ачувланагъан зат. Гьали шо оьзю, оьзюне гючден абур эт деп айтагъан болуп токътай. О тюгюл. Ону айт башгъа ерде. Башгъа вакътиде. О уже сен оьзюнг де билмеген кюйде напсынга яман тийгенни билдире турасан. Мен багъана артында къалып къалдым деп. О напсынга болуп гетген боласан. Ишде бу, Аллагь рази болгъур, о тайпадан тюгюл. Жагъы боламса, арада олтура, айтсакъ да гелмей. Биз чи айтабыз гел деп. Иншааллагь, къойма да къоймажакъбыз, Аллагь буюрса. Оьзюню ерине бираз таянып ятып болсун. Къавшалгъан ошай, чаба туруп гелипсен. Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Сонг къарагъыз, бугюн шу как раз шулай дарс бар. Башлап, иншааллагь, 821-нчи гьадисдебиз магьалда. وعن عبد الله بن زيد رضي الله عنهما. Зайдни уланы Абдуллагь айта. Экисине де Аллагь рази болсун деп, барыгъыз да айтып туругъуз, неге гьадислени етишдиргени бизге. أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم مستلقيا في المسجد. О пайхаммарны гёрген бир керен масжидде таянып, таянып гёрген. Дагъы, واضعا إحدى رجليه على الأخرى. Бир аягъын бириси аягъыны уьстюне салып, шу кюйде. Гьали, гьалиги молодёжь салагъан кюй бола чы. Бу англатды, бу гьадис, авратынг ачыла деп болмагъан сонг, межит буса да, межит къатып турмагъа башгъа борч тюгюл. Ибадат эте бусанг, къавшалдынг буса, таянып ята алсанг да ярай. Аягъынг уьстюне аягъынг салсанг да, шогъар сен гьарам зат этдинг, гюнагь зат этдинг деп айтып болмай. Таян, гьали бу сен олтургъансан. Муна таянагъан зат, шулай таянмай, иште таянагъан зат. Мусталкъи деп айта, бир якъгъа барып ятгъан. Яда аркъасына ятгъан, савран. Сен гьали олтургъансан, аягъынг узатып. Шолай. Бу ярайгъанлыгъын англатды. Биз айтдыкъ чы, ярамайгъан затлар да бар, ярайгъанлар да бар. Ярамайгъаны къайсы эди? Ятмагъа, гетген сухбат сёйлеген эдик. Къурсакъдан ятмакъ эди. Тюгюлмю? Къурсакъдан ятмакъ. Амма булай, энни къурсакъдан ятмакъ дегенни ятып туруп алмакъ тюгюл, масала, адам къурсакъдан ятып, аркъасын билетип, артгъа багъып этип, бираз гимнастика этме сюйдю, дюр чю. Гьа? О да ярамай. О зат ярай. Гимнастика этдинг, олай-булай айландынг, о ярай. Амма олай къурсакъдан ятып, ял боламан дейим сагъа, шо ярамай. Шо ярамай. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам не деди? Шулай ятагъан къайданы Аллагьу Таала сюймей деди. Аллагьу Таала сюймейген зат не? Аллагьу Таала сюймей деген зат маънасы недир? Ачувлана. Ачувланагъан затны маънасы недир? Аллагьу Таала шогъар гёре сагъа бир бала тюшюрюп бола. Такъсир. Шо зат. Аллагь сюймей дегени бизин йимик, къара гьали Абдулгьамидни ятгъан кюйлерде пашман болмай Аллагьу Таала. Аллагьу Таала шогъар гёре сагъа бир таякъ тийдире. Таякъ. Да, гьали, иншааллагь. Бу дагъы да англатды бу гьадис, Пайхаммар масжидде къалмакъ да масжидде яхшы зат экен. Гьали булай чы, бир ойлашма сюесен. Бар, яшав, дюнья ойлашагъан алим бар буса да, шу межитде намаз да къылып, Ибрагьим агъай да ичкерин гёргенсен, тюгюл, мен къалайым деп, бир-бирде къала алагъан кюйюм бар. Ойлашагъан алим бар буса да, ятып астаракъ таянып ойлашмагъа ярай. Неге, межитде намазынг булан тургъан чакъы заман, башгъа Къуран охуп турмасанг да, эсине геле бир-бир адам бар, межитде тургъан сонг, Къуран охуп турма тарыкъ, яда зикр этип турма. Намазынг булан межитде тургъан чакъы заман, гьатта ятып турсанг да, намазынг бузулуп алгъынчагъа шо ибадатны санавунда санай. Шо да ибадат. Гёрдюгюз. 823-нчю гьадис. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال. Экисине де Аллагь рази болсун, Ибн Умардан. قال, айтды: «رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بفناء الكعبة محتبيا بيديه هكذا». Гьали бу межитде гёрген эдим дей, таянып. Гьали Каъба. Каъба уллу зат, барыбыз да билебиз. Шонча сыйлы Каъба буса да, шонда да мен Пайхаммарны гёрдюм дей, олтургъан, ол къайдасы айтам. محتبيا. ووصف بيديه, олтургъан къайдасын сыфатлады дей къоллары булан. Гьали югюнюп олтургъан десем, яш югюнюп деген зат не билсин? Ону гёрсетме герексен. Арапчада сёзлер бар шулай айтылгъан, но гёрсетмесенг билмей. ووصف بيديه الاحتباء وهو القرفصاء деген олтурув дей. Ону араплар биле, нечик олтурув экен. Ону маънасын бере мунда, масала, муна шулай, къара, муна булай олтурасан. Яда буса муна булай. Эки де аягъынгны салып, олтургъан кюй бола чы, я, муна, Ильяс гьажи олтургъандай. Шулай олтурсанг да, яда шулай олтурсанг да, шулай олтуруп гёрдюм Каъбада да. Яда булай олтурсанг да, артгъа багъып салма ярамаймы, артгъа булай? Лап ярамайгъан шу. Шулай олтургъан адам нечик гёрюне? Гьали шулай олтургъан адам бир оьктем. Адамланы пешемей. Шу чувствовать этмей шу ерде адамланы. Эгер шу бир гьаким адам гирип гелсе, артылып шу биле шу олтурма, шу ара тюгюл, яда шулай олтуражакъ, яда югюнюп олтуражакъ. Артгъа салып олтурагъаны, муна шу да гьарам къайдасы олтурмагъа. Неге, таянып тургъан шу. Дагъы да Къайлат айта, 824-нчю гьадисде, бинт Махрама. Гёремисен, къатынгишиден геле, Къайлат деген къатынгиши, оьзюгер Аллагь рази болсун, айта: «رأيت النبي, мен Пайхаммарны гёрдюм дей, صلى الله عليه وسلم، وهو قاعد القرفصاء». Къурфусакъ къайдада олтургъан дей. فلما رأيت رسول الله, къайда айта, мен Расулуллагьны шолай олтуруп гёрген заманда дей, المتخشع في الجلسة, олтургъан къайдасы бир простой адам, бир гьакимлени къайдасына тюгюл, абурлу адам, бир простой адам нечик олтура? Пайхаммаргъа биз не деп айтабыз? أشهد أن لا إله إلا الله, Аллагь бир, وأشهد أن محمدا, дагъы да бир шагьадат этейим, Мугьаммад Аллагьны пайхаммары, Аллагьны къулу деп де айтабыз, тюгюлмю? Неге? Аллагь сыпатлагъан ону. Шу оьзюню шу къул къайдасын бир де пайхаммар уллулукъ этмей болгъан. Гьали мен пайхаммар болдум, гьали мен исламский государствону главасы болдум, бир уллулукъ гелмей. Шу олтурушу, шулай простой олтуруп гёрген заманда, къатын гиши бу къайда айта, أرعبت من الفرق, мен къоркъуп гетдим дей. Неге тюгюл эсе, пачаланы гёрмеген олай. Алдынгъы пачала дайым олтурушу бир башгъача, гёрюнюшю башгъача. Пайхаммар шулай олтуруп боламы деп, бу къатын гиши къоркъуп гетген. Неге? О пайхаммарны представить эте оьзю билеген пачалар булан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, башгъа гьадислерде де охугъан эдик, бир адам гелип, гёрюп пайхаммарны, къоркъуп тура болгъан. Янгы бусурман болгъан адам, пайхаммар деген, алдына гелдим пайхаммар деп. Пайхаммар не дегени бар? Я сабур бол, къардашым. Ювукъ бол, къардашым, деген. Мен де сени йимик бир къуругъан эт ашайгъан къатынны уланыман, деген. Шу оьзюню шу арапны юрегине парахатлыкъ салгъан шу. Сиз барыгъыз да билесиз, пачалагъа ювукъ барып болмай тюгюл. Шолай къоркъгъан болгъан бир дагъы бир арап адам. Шу къатын гиши де шолай хабарлай. Бу, мундан мурат, мунда да маънасы, бу буса пайхаммар олтургъан къайдасына тамаша болуп гетген болгъан. Пайхаммар шулай олтуруп алып бола. Гьарам къайда болмагъан сонг, нечакъы простой къайда гёрюнсе де ярай, буланы ярамайгъан затдыр, оьктем кюйде оьзюню уллу гёрсетип олтуруш ерде олтурмагъа. والحمد لله رب العالمين. Гьали гелейик 825-нчи гьадис. Олтурмагъа ярамайгъан къайдасы. Гьали пайхаммар алайгьиссалам гёрдю ярамайгъан къайдада биревню олтуруп. Алда межитде ятгъан адамны гёргенде эдик. Яман ярамайгъан кюйде. وعن الشريد بن سويد رضي الله عنه, Шарид айта, оьзюгер Аллагь рази болсун. مر بي رسول الله, Шарид деген гиши оьзю халкъны арасында бираз абуру бар адам болгъан. Уллусу болгъан. Мени янымдан Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам юрюдю дей бир керен дей. А мен олтургъан эдим, جالس هكذا, шулай олтургъан эдим деп, оьзюню олтургъан кюйню гёрсетди, шулай этди. Артгъа багъып къолларын салды. وقد وضعت يدي اليسرى, сол къолумну да салгъан эдим артгъа дей, خلف ظهري, аркъама, аркъамны артына. واتكأت على ألية يدي, къолларымны аясына таянып шулай олтургъан эдим. فقال, пайхаммар магъа айтды дей. Къара, нечик пайхаммар арив кюйде айтгъан, йымышакъ къайдада, суал къайдада. أتقعد قعدة المغضوب عليهم؟ Оьзлеге Аллагьу Таала ачувлангъан халкъ йимик олтурамысан деп айтды. Эй, Аллагьу Таала ачувлангъан адам нечик болма герек? Эй, шолагъа ошамагъа тюшмей сагъа. Шолар йимик олтурамысан дагъы деп. Къара, адамны юреги сынмайгъан кюйде. Эй, нечик олтургъансан, шу эшик, шу ярамай деп сёйлейбиз тюгюлмю бир-бир адамлар биз гёрсек, къара гьали деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шулай олтурамысан дагъы деп. Шогъар бир, неге? Гьали о гьаким адам болса, абурлу адам болса, о простой адам йимик тутуп, гьали бир простой адамгъа айтса, эй, шулай ярамай олтурма, тур гьали десе, о къабул этип къоюп бола. Англаймысан? О простой адам. Бираз абурлу адам, гьаким адам болса, о простой адамгъа йимик енгил сёйлесенг, юреги гётермей, къабул этмей къоюп боласан. Адамлар да бираз, адамлар булан сёйлейгенде де сен билме герексен. Гьар кимге гёре сёйлеп де. Гьали къурдашына да, атасына да бир йимик сёйлейген адам гьакъыллы, сав адам тюгюл о. Къурдашынга этеген масхараны атанга этме. Къурдашынга бир затны буюрагъанда йимик, атанга буюрма. Яшынга буюрагъанда йимик, атанга буюрма. Гьали яшынга бар, ал гел, ой, шу затны дейсен. Атанга, шону да ал гел, ой, деп айтмайсан чы. Атанга айтасан: «Атам, шонда барып гирермисен? Унутмасанг, болсанг аларсан дагъы шону», — дейсен. Гьа? Гьали яшырайыкъ мен. Бек, шонда гирип, шонда алып гел. Битди. Эдеп тарыкъ. Муна къараса, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны оьзюн ойлашып къарасанг, шо оьзлеге Аллагьу Таала ачувлангъанлар йимик олтурамысан? Шундан англатды, Аллагь ачувлангъанлар йимик олтурмагъа шолай тюшмеген. Арив англатаманмы? Тюз англатаманмы? Аллагь рази болсун. Бу гьадислерден англашылды, бусурман адам, жугьутлар болсун, оьзлеге ачувлангъанлар дегенде ким бардыр асыл мурат? Кёбюсю айтыла жугьутлар. Кёп ваъдасына табылмай, магълуби алайгьим, шу жугьутлагъа геле. Вала даллин, адашгъанлар, бу христианлар геле. Озокъда, шолар йимик, шоланы ёлуна тюшген ким буса да. Шу гьадис англатды, бусурман адам оьзюню мажлисинде де, ашайгъанда да, гиеген опурагъында да, гьар бир ишинде капирлеге ошамай болгъанча къаст этме герек. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Гьали гелейик муна гьана бизин мажлисге. Личностлардан бир общийге гелдик. Мажлис эдеплери ва жалис, ёлдашны эдеплери. Къырыйынгда бар адамны эдеби де. Не эдеп этме герексен? Шо къырыйынгдагъы адамлагъа сен бир де башгъа туруп урмасанг да, билей, бир затын чыгъарып алмасанг да, гьатта гьарам затлары бар, оьзюню гьакъы. Сен шогъар гьакъын юрютме тарыкъ. Нечик гьакълары? Гележек, иншааллагь, муна гьана гёрерсиз. Ибну Умар айта, 826-нчы гьадисде, экисине де Аллагь рази болсун. قال, айтды, قال رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп: «لا يقيمن أحدكم رجلا من مجلسه ثم يجلس فيه». Сюйсе межит болсун. Мажлис деген заманда обязательно тюгюл сухбат болмагъа. Сюйсе уьйде кухня болсун. Кухня болсун. Сюйсе къайда бу сюйсе болсун. Мажлис деп айта адам олтурагъан ер. Олтургъан ер. Сизден биригиз биревню тургъузмасын деди. Къатдырып айтды. Тургъузмакъ тургъузмасын. Ай, гьарам экенин англата тургъузмакъ. ثم يجلس فيه, сонг оьзю олтурма, олтурагъан кюйде деген. Бола чы, оьле адам. Я чы, тур гьали. Адам буса биревге: «Тур гьали, тур, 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 бу ерден тур, сени еринг тюгюл», — деп. Тургъузагъанлар бар чы, гёргенсиз чи. О гиччи болсун, уллу болсун, тур, тур деп тургъузмагъа ихтияр ёкъ. Пайхаммар гери ура тура. Пайхаммар айта: «ولكن توسعوا وتفسحوا». Сиз деген, дагъы аз нечик этме тарыкъ да, гёрдюнг, гелдинг, олтурма сюесен, шашлык да бар, яда мисал арив бир сухбат бар, ер ёкъ олтурмагъа сагъа. Межит эшик алдында токътагъансан. Пайхаммарны гьадиси недир? Эркин болугъуз деди. Ер этигиз деди. Гьадислерде айтылгъандай йимик, яда оьзю айтса да ярай, бу якъда башгъа адам айтса да ярай, бираз жыйылыгъыз гьали, дагъы да ери болсун деп айтды. Яда муну неге адам айтды? تفسحوا. Сиз эркин болугъуз, يفسح الله لكم. Аллагьу Таала сизге эркинлик берер. Эркинлигине, эркинлик этигиз башгъа адамгъа. А ер ёкъ дагъы деп аякълар бола чы, билей, бек олтургъанлар бола чы аякълар. О да олтургъан, о да олтургъан. Я, ер ёкъ сагъа деп, ашама салынгъан деп сизлер де. Ер ёкъ, къайда гелесен? Болур, сен бусурман къайда да, эркин болагъан кюйде, сен не этдинг сен? Олар шулай зат, шулай жыялы, аякълары, муна гьана. Эки адам жыйса, уже бир адамгъа ер бола. Нечик эди Пайхаммарны гьадислери? Бир адам ашайгъан аш эки адамгъа бола деди. Эки адам ашайгъан аш дёрт адамгъа бола деди. Дёрт адам ашайгъан аш сегиз адамгъа бола. Ай, баракат бола. Аллагьу Таала ерни эркин этеген. Кёп эсиклер бола чы. Ай, шунда тур, намазгъа бола, межитлеге барсанг да, Гьарамда, Маккада, Мадинада. Барып гирме сюйсенг, ер ёкъ, ер ёкъ дей сагъа, билет. Онда бар дей. Я сен ер ёкъну къарадынгмы сен? Ер бар экени къачан билине? Барып намазгъа тургъанда къарасанг, 10-15 адам, 20 адам гирип гете къала. Ер болгъан экен, сен жыйылмай болгъан экенсен. Сен оьзюнг яйылгъан болгъан экенсен. Гёрдюнгмю? Абас сагъа. Арафада мен бир керен шулай Арафагъа бардыкъ. Гьажи ёлдашларым, группамда бар. Гирген, о бар, зарды, о керен зарды, Аллагьны саву. Гьа? Палатка, она бир уллулары бар, зат тура, эсгилаллары гьали. Гьа, ангар, ангар. Ангары, ангары. Толгъан адамгъа, ер ёкъ бизге деп, мени группамдагъылар гьант этди. Ятып алгъан, толгъан деп. Гиргенмен, действительно, ятгъан барды. Къырда исси. Я, ону берген, масала, беш группа гирип болагъан кюйде. Гирген уьч группа, я дёрт группа, дагъы группа ер ёкъ. Баягъы гирип, олтуруп насигьат этдим, орусча да айтдым: «Эй, къардашлар, Арафа гюн сыйлы гюн. Арафада гелип юхлайгъан ер тюгюл бу Арафа гюн. Ав, олтуруп ибадат этме герексиз. Ондан сонг къардашларыгъызгъа зулму бола, къырда исси». Айтдым, шолай басып-басып айтдым. Кёбюсю адам къозгъалып олтурду. Ана бир заман ону бир тавуш гетди, къатты къычырып барды. Оказывается, ону башын басып къойгъан экен бирев. О турмагъаны болгъан. Ятып бир жагъына айтса да, турмагъаны болгъан. Ана бир сагьат айтды, Аллагьу Таала ерине гетди шогъар деп. Шунча айтгъанда да турмагъан эди. Валлагьи, бир къычырып, къычырып оьлдю. Ангарда 300 адам бармыса, бары да халкъ эшитди шону тавушун. Зато бир яман басды ону башындан бирев. Иш этип чи басмагъанды. Ну, шу аягъын басгъанда Аллагьу Таала малайиклени аягъы булан бир шей басдымы, о къадар къошуп. Бир акъырып къойду шу адам. Неге инсан, Аллагьу Таала, биз айтдыкъ чы, Аллагьу Таала ачувлана. Аллагьу Таала ачувланамыса, Аллагьу Таала бир ерден бир къаргъас дейдир. Оьзю де уялгъанды нечакъы да. Аздан уялмакълыгъы бармыса. Шолай. Адам болгъан чакъы бираз намус болма тарыкъ. Ондан бек де лап да интерес эди ону. Мен гиргинче алды, менден алдагъы руководитель, буланда не гюнагьы болсун? Арафа гюн экинден сонг башласагъыз да бола, гьали ятыгъыз деген болгъан менден алдагъы руководитель, ятып турсагъыз да ярай деп. О ойлашма, эркин болагъан, болмайгъан, гиреген адамлар. Гьали ятып турсагъыз да ярай. О багълап да тамаша болгъан ер, сенден алдагъы руководитель гелип, ял болугъуз, ятыгъыз, артда ибадат этип эди. А сен сюнгюрюп, Арафа гюн лап сыйлы гюн, мунда ятагъан ер тюгюл деп бастынг. Ишде не болгъан заманда да Арафа гюн сыйлы гюн чю. Эртенден башлап, лап да сыйлы вакътиси ол тюшден сонг болса да, шолай. Гёрдюнг, бу гьадисден англашылды. Шо зат билдигиз, барыгъыз да, къайда болса да, гьарам экени. Гьали шо мен булай примерлер гелтирегени, эсине геле ала адам только шо межитде деп. Гьали мен айтдым, машинде болсун, маршруткада болсун, бармы ихтиярынг тургъузуп биревню? Пайхаммар айтмады чы, бу янгыз межит деп. Сизден биригиз олтургъан адамны тургъузмасын олтургъан еринде деп. Гьа, ишде, артгъа чыгъып олтура эди деп, маршруткада алда олтургъан буса, ихтиярынг бар? Ёкъ. Оьзю сюйсе, сагъа абур этип, этер. Этмесе, оьзюне къара иш. Сен юрегинг тёбен тутуп, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам тутгъан гьалда оьзюнг тутма герексен. Башгъа адам, мен айтмадым чы деп, бир адам бар чы, оьзю, мен айтмадым, муна олтургъузду ону деп. Ибну Умар радияллагьу ангьу, даже оьзюгер бирев туруп гёрсе еринден, шо ерде олтурмай болгъан. Принципге барагъанда эми. Неге? Оьзю тургъан адам ерин берсе, олтурма ярай чы. Яраса да, шо оьзюню юрегине уллулукъ геле алмасын деп, о ёлну тутгъанлар болгъан. Асили гёрдюгюз, машинде буса да, алда олтургъан Магьаммат абини алгъа гелди. Жабулдуму сагъа, Юсуп, тюш деп айтма ихтиярынг ёкъ шогъар. Оьзю, гел гьали, Юсуп, алгъа, Абдулгьамит, алгъа гел деп айтып къоймагъан сонг, сени ихтиярынг ёкъ. Ихтиярынг ёкъ деген зат гюнагь ишни этип тура. Валлагьи, бир алим гиши хабарлай эди. Мугьаммад Ратиб ан-Набулси деп, Сириядагъы хоншум эди мени. Гьали де сав, даражалары оьр болсун, я Аллагь. Оьмюрюн шу насигьат этип, даим шу сугьбат этип турагъан. Гьали Сирияда турагъан гиши эди о, гьали гёчген башгъа ерге, дав болгъан заманда. О айта эди: «Бир жагьил дохтур яш хабарлады магъа», — дей эди. Ну, оьзю уллу болгъан заманда, жагьил студент вакътисинде болгъан затны. Ёлгъа чыгъып, бу къыйышагъан ерде айтма, къачан айтайым бу хабарны? Машинде айтгъанда эсиме гелди бу. Аллагьу Таала астаракъ гелтирер чы азан. Олтургъан машин таксиге, оьзю барагъан ёлу 2 сагьатлыкъ ёл. 2 сагьатлыкъ ёлгъа барма герек. Оьзю янгыз. Гелип бир эки-уьч адам гелди дей. Мен таксиде олтургъанымны гёрюп, онда кёп таксилер ёкъ болгъан. Бир 2 сагьатда бир болагъан такси бар эди, бола чы бир. Мени шулай тутуп да ишлетип, машинде олтургъан адамны. Бир мусор тряпка бар чы, шону йимик чыгъарып, шо ташлады, къыргъа багъып чыгъарды дей. Валлагьи дей, шо яш айта, жагьил вакътисинде. Тапанчам болгъан буса дей, валлагьи, уруп оьлтюр эдим шону дей. Шончакъы да ачувум чыкъды дей. Нечик де яшда дурма къойдум дей. Шо адамлар минип таксиге де, мени тюшюрюп, о артына бириси ёлдашлар да минип, сен баш чарангны гёрерсен деп, гетди дей. Къалдым дей 2 сагьат дагъы да шо ерде токътап, следующий бир шо такси гелгинчеге. Валлагьи дей, ёлну уьстюнде бардым дей, къарасам, авария этип дей, бары да тананы гесеги йимик ёлда дей, оьле. Гёрдюнг? Аллагьу Тааланы рагьмусу болгъан. Бир-бир затлар дей, гёрдюнг, бир-бир затлар сен сюймейсен дей, ачувунг чыгъа дей. Шонда Аллагьны яхшылыкъдан сагъа рагьмусу болуп къоя. О саялы къайчан не болса да, юрегинг яхшы тут дей. Балики, шонда бар эди бир Аллагьны яхшылыгъы дей. Шо барисинден оьтюп барагъан, токътадыкъ дей, къарап тюшюп барадыкъ дей авариягъа. Шо мени алып чыгъарып ташлагъанлар, бары да ташлангъан эди. Оьлюп ташлангъан эди. О саялы адам оьзюню этеген затын, яман затын санап къоймасын биревге бакъгъан гьалда. Балики, Аллагьу Таала шо этген затындан, о адам зулму этген адамны Аллагьу Таала дуасына жавап берсе, сени тананы гесегине етишген. اتقوا الظلم, Пайхаммар айта, сиз зулму этмакъдан къоркъугъуз, адамны инжитмакъдан деген. فإن الظلم ظلمات يوم القيامة. Адамны къыйнамакъ къыямат гюн къарангылыкъдыр деген. Къыямат гюн къарангылыкъ буса, бу дюньяда ярыкъ болажакъмы дагъы сагъа? Ёкъ. Шолай болду деп айта. Шу гьадис бек герек гьадис, гьалиги узаны точно урбайлы налла бар чы. Эстагъфируллагь. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам муну боп-бошуна айтмагъан чы. Сагъа да, бирев болса да, магъа да яшавубузда юрек ярылагъан зат, юрек къыйналагъан зат болмасын. Арты булан шолай балагьлар гелмесин. Неге тюгюл эсе, муна гьана сен ону этмек булан битип къалмай чы да. Бугюнню тангаласы бар. Бу гьарам буса, значит, бугюн гьарам зат этсенг, ахыры сагъа зарал. Неге адамны о тургъузмакъда адамны эниш этмек бола, тёбен гёрмек бола чы. Аллагьны къуллары бары да бир тенг. Биревню де сен тёбен гёрмеге. Гертиден де, лап да яхшыгъыз Аллагьны янында Аллагьдан къоркъмакълыкъ булан. Неге? Аллагьны къоркъмакълыгъы мунуки артыкъмы, сеники артыкъмы, мунуки, ким билип бола? Ону Аллагь билсе, бирев де билмей. Мисали, Пайхаммарны гьадислеринде бар чы, нечакъы адамлар бар, адамлар сан этмейген, пешемейген, сёйлесе тынгламайгъан, Аллагьны алдында абуру кёп деген. رب رجل سمين, нечесе адамлар бар дей, семиз, мазаллы, لا يساوي عند الله جناح بعوضة. Аллагьны янында жибинни къанаты чакъы да абуру ёкъ деген. Къаркъара булан тюгюл иш, мал булан тюгюл иш, абур булан тюгюл иш. Гертиден абур болажакъ онда, Сират кёпюрден оьтгенде. Онда бар буса абур, о ерде болажакъ абур. Ёкъ буса, итден де ямансан. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Гьали шу гьадисде гьеч англашылмай, айта тура. Алим адам гелип, оьзю де турмакъ, оьзю де сююп гелмеген сонг, шогъар турма ярамай деген англашылмай. Мунда ярамайгъан зат, билдигиз, оьзюн тургъузмагъа. Амма эдеп этип, абур этип, асгьабаланы заманында да болгъан, Пайхаммаргъа бек ювукъ асгьабалар болгъан, гьадислерин уьйренеген, Къуран аятларын язагъан асгьабалар да шолар гелген заманда шоланы алгъа да чыгъаргъан, абур этген. Амма биревню бай адам гелгенде шону байлыгъын гёрюп, шону балагъына гиремен деп чабып, огъар сыйлай буса, ذهب ثلثا دينه, о адамны динини уьчден эки пайы таяр деген. Ялынмакъ учун буса. Амма булай халкъгъа яхшылыкъ этип, чомартлыкъ этип, садакъа этип турагъан адам гелген заманда абур этсенг, байлыгъы саялы этген болмайсан огъар. Шо адамны яхшылыгъы саялы халкъгъа этеген. Англадынг? Ону бир-бир адамлар айта: «Къара гьали, къара гьали, байгъа абур этди я». Байлар бары да бир тюгюл чю. Байлар бар халкъны кёп къуллугъун битдиреген, мурадын битдиреген, кёп алимлерден яхшы байлар да бар. Алимлер сёйлесе де, питне этип турагъанлар бар. Тюгюлмю? Герти алимлер тюгюл. Халкъны охуйгъанларын да охумайгъан этегенлер бар. Амма герти алимлер де бар, халкъны яшларын охутма да охутуп, динге де чакъырып турагъан. Шолай бай яны да бар. Тюгюлмю? وهذا الحكم, шу гьукму деген, янгыз эргишилеге тюгюл деген, ва къатынгишилеге деген. Къатынгишилер болсун, эргишилер болсун, шо тургъузмагъа биревню де ярамай. ولكن الفقهاء استثنوا من ذلك من عرف بمجلس من المسجد يدرس فيه فجلس فيه غيره فيقام للمدرس. Гьали межит гьалал чы, эгер межитде бир адам дарс бере буса дей, гьар заман олтурагъан ери бар буса дей, гелип онда бир адам олтуруп, пайхаммар айтгъан чы, масжит ким биринчи олтурса, шонуки деп айтгъан чы деп, шолай олтургъан буса, турмай буса, шогъар айтасан, тур деп айтып дей. Неге тюгюл эсе, шо илму мажлисге юрюлеген ер. Бир билеге иштелип, принцип бар токътагъан болуп деп адам бу ерде. Шолай затгъа шо вакъти тургъузулгъан. О кюйде базарда, масала, билесен, юртларда бола базарлар, яда шагьарда бола. Гьар заман бар, муамманы оьзюню точкасы бар. Бары да халкъ биле о точка оьзюнюки экен. Гьали биз айтдыкъ чы, любой олтурагъан ер деп. Болгъан буса да, гьар заман сатып алса да, алмаса да, гьар заман бары да халкъ биле шо муамманы олтурагъан ер. Шо ер тезлемели юрютюп тургъан, шо ерде олтуруп. Шо ерге бир башгъа адам гелип, шо ерге олтургъан буса, шогъар да ярай деп айта. Билесен чы, мен олтурагъан ер гьар заман. Олай болмаса, низам тая ала чы. Базар деген адамлар бары да озан тутгъан ерлери бола. Шо олтурагъан ерине, шо эдеп этип, шолай. Амма бир зат айта. Гьали сеники болгъанлар не, бир-бир затлар дей. Гьали шо базар болсун, яда масжит болсун. Сен олтургъан бусанг да, сен олтургъанда, азанына бар, намаз жувунуп гелгинче де бир зат салгъан бусанг да, сеники шо межит. Шо аралыкъда артын ювгъун болуп алмагъан сонг, аз замандан чыгъып гире бусанг, шо олтургъан, Камил олтуруп тура эди шо ерде. Чыкъды сув ичмеге, хамп аркъа таянып олтуруп алды бир яш, ахпеси бар яш. Гьа, барыгъыз да эрши гёресиз, тюгюлмю шону? Я, билебиз чи олтуруп турагъанын шону. Динибизде бары да арив зат арив, эрши зат эрши. Гьакъылда эрши гёреген зат арив, эрши. Кёбюс. Нагагь да ёкъ, сав гьакъылы бар адам эрши гёреген затгъа динде арив деп айтагъан зат. Гьали атынг кимди? Абдулла. Абдулла. Муна тайды чыкъды Камил сув ичмеге, хамп аркъа тайып, таянып, багъанагъа да ону ерине шанжалгъа къолун салып олтурду. Арив гёрюне. Шону йимик, шо адамны ери де, шо межитде шо ер шонуку. Аз заманда чыгъып гирип гелсе де. Тек, тек. Гьали шо сени гёрдю чю шо ерде олтуруп. Шо Камил, сени къарап, бетингден къарап, ва, шо бираз хатирсиз яшмы къой. Шону сюйреп тургъузма тарыкъмы, Камил? Ихтиярым бар, мени ерим, шо пайхаммарны гьадиси бар дей. Нечакъы ихтияры бар буса да дей, шо оьзюню ерин къоюп къоймакъ шогъар яхшы дей, неге тюгюл эсе межит эришеген ер тюгюл. Къоюп къойма яхшы. Гьатта межитде алда олтургъан буса, шону алда ери бар эди. Биринчи сафда ери бар эди. Намазлыгъы да бар эди. Хамп да гелип, бош ерни гёрюп, алда саф кёп зувап бола деп, алгъа чабып гелип олтуруп алды. Я бу олтуруп эди чи, зувап биринчи сафда болмас уьй. Кёбюсю пайхаммарны межитинде бола, олай уллу межитлерде бола. Шо ерде де шону булан эришмей, артда токътап къалса дей, валлагь, шогъар дин якъдан зувап кёп бола дей. Шу алда олтуруп алагъан зувапдан эсе, шону булан эришмей къоюп, артда олтуруп алса деген. Гёремисиз, шариатда нече тонкостьлар бар. Иншаллагь, шу гьадисни гьакъындан шунча сёйлеген, иншаллагь, бугюн тамам. Иншаллагь, гьадисни маъналары битмей, барыгъыз да билесиз. Охуйгъан чакъы, ойлашгъан чакъы терен, терен маъналар чыгъып тура. Биз бир къырыйындагъы затланы уьстю-уьстюнден охуйбуз дагъы. Аллагьу Таала бизге, барыбызгъа тавфикъ берсин, я Аллагь. Иншаллагь, гелеген сугьбат дагъы да сиз ойлашмагъан затлар гележек. Дагъы да не айтып болур олтурмакъны гьакъындан, турмакъны гьакъындан деп гёрюрсюз, иншаллагь, биизниллагь. Аллагьны изну булан. Баракаллагьу фикум. Аллагь сизге баракат салсын. Уьйлеригизде, яшларыгъызда, малыгъызда, вакътигизде, динигизде, савлугъугъузда, бир-бирибизни аралыгъыбызда Аллагьу Таала сюювню Аллагь учун артдырсын, я Аллагь. Аврувларыбызны Аллагь, аврувларыбызны тайдырсын, я Аллагь. Къайгъыларыбыз бар буса, Аллагьу Таала къайгъыларыбызны да гече гетип, гюндюз гелегенде йимик Аллагьу Таала болмагъан этсин. Оьзюню рагьмусу булан, оьзюню сыйлылыгъы булан, я Аллагь. Амин, амин, амин. Валгьамду